Tprcham sak raan va Nowlam rek Maa 17. Pabuli sahi, kchiir sahi. Malam 1. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, malam 2, Aaron le msapa rek. Ungu Israel nau rek mkheng hin athe piik lam hava, ava Mukpu pau ren. Malam 3. Israel nau rek pungka thungki kumi khati, sil mata kel, ram mata kel, mata phuthu, mata sungkom thu e yau sora, ungta tkurdut na lubuk in thu mthu chi ma, Mukpu hin rukva sila tlaim don ma, Mukpu mun kchiir thu kpi ma mia kparma himan mutu saka. Mma ngi sahi mdo plak leiji mma mii rek thungki tiknen pthira. Malam 5. Tunva Israel nau rek ki nom tha chet da sa mdung eyo in va Mukpu hin tlai mdo don cha naran, thimpu ngi tkurdut na mun lubuk in thurngut bengi e yau thida kdai tlai don mdo don piik na lamra Mukpu angi i thleng tlit lamso. Malam 6. Ungta thimpu ngi sahi lau tidon le tkurdut na mun lubuk in thurngut bengi sulbur tun Mukpu angi mdo jaira, ungu mdak ava sulbur tun kkara ava krim mi Mukpu ningtlung. Malam 7. Ava leiji mmaanni ko kma nong ngi mdo let chi in kel thokbok hin tlai kdon kurnol ronime. Hava Nowlam ava surul tia karvang rang thu mdo tlot ran. Malam 8. Ungta nang ngi hava pau ava Israel pungka thungki pselpa mii pum ktai hin mata mmaan thungki malpa hin kpal chami khimkhei hin kka tlai don mata sila kpiik sa mii mkheng hin adu thira. Malam 9. Ungu tkurdut na mun lubuk in thurngut bengi Mukpu hin sin da kleng kma mia Israel nau rek thungki adu knen pthirang en. Malam 10. Israel pungka mata malpa ngi Israel nau rek thungki kpal kumi khati sahi ksa ronime, sahi ksa mia nei psulnik donle mma mii rek thungki knen thinik di. Malam 11. Mleija hi thungi daksa rinkhu ka'am, au leiji naanni rau tla adu tlansak naran leiji sulbur tun kuplot piik adu kpiik in tidit ta rinkhu ngi mlei kurthuk da hi ngi adu taklan in. Malam 12. Ava leiji Israel nau rek hin nei kti a naan kumi khat lengi sahi ksa ronime ungta naan thungki mal mii rek luka sahi ksa ronime. Malam 13. Ungta Israel nau rek thung ungu naan thungi kpal mal mii kumi khati sakri sa danom sa kaka yau mata pva mka yobi mhin ava durti tun pian pthi tida mklem tnek mdo prvul pthira. Malam 14. Mleija sa khimkhei mihi ma'am leiji kring. Ava leiji Israel nau rek hin nei kti a naan kumi khat lengi mihi pum sa ksa ronime mleija sa kring khimkhei mihi ma'am leiji sa kring khimkhei mihi ma'am leiji kring kurthut leiji ksa mia tiknen thira. Malam 15. Ungta mthina ngi kdiau sak sa mii khimkhei tidit ta sa pkek sa mii a mal mii kurthuk daat joso va mma ngi mdona arsu donle kultrut chaak ra, joso va khumjin du khimkhei kbur daat ra. Malam 16. Pdainu mma ngi mdona kursu ra mdak kultruk na ma'am daat bi, kultruk ma ma'am daat bi, mnong perma legi knung sra. Vali mavang tuni ki Nowlam rek Maa 17 tprcham mina tua muksi laka tprcham tuni asa khimkhei kum Jisu sutran na pichan sa Jisu ni.